Musik tradisional kintung asal Kabupaten Banjar menjadi perhatian penikmat seni wayah ditampilkan di gelaran Hari Musik Dunia 2024 nang digelar UPTD Taman Budaya Kalimantan Selatan. Musik kintung ini biasanya dimainkan wayah tuntung batanam atau musim kemarau, nang dipercaya sebagian urang bisa mendatangkan turunnya hujan. Musik tradisional kintung asal Kabupaten Banjar menjadi perhatian penikmat seni wayah ditampilkan di gelaran Hari Musik Dunia 2024 nang digelar UPTD Taman Budaya Kalimantan Selatan. Alat musik tradisional nang dipadukan dengan alat tradisi lainnya ini menghasilkan suara musik nang sangat merdu untuk dinikmati. Pimpinan Kesenian Kintung Bina Bersama Kabupaten Banjar Gusti Jadri wayah takuni Prima TV malam Minggu 22 Juni 2024 memadahkan, musik kintung nang biasanya dimainkan wayah tuntung batanam atau musim kemarau dipercaya sebagian urang bisa mendatangkan turunnya hujan lantaran alat musik kintung ini mengeluarkan bunyi nang kaya suara kodok. Selain daripada musik, merupakan alat orang zaman dulu meminta hujan ketika musim kemarau. Karena ini terkait dengan apa, pertanian ketika musim kemarau, makanya suaranya kan mirip katak. Diharapkan, mitosnya itu diharapkan apabila membunyikan suara kintung ini, katak ikut berbunyi. Makanya suara yang mau cepat tadi itu mirip dengan suara katak. Jadi diharapkan apabila suara katak ikut berbunyi berarti turun hujan. Begitu mitosnya, ceritanya. Nah, selain daripada itu kan dulu, zaman dulu kan belum ada hiburan yang lebih anu, yang lebih baik ya, seperti inilah. Alat musik orang-orang zaman dulu dan diperlombakan, kalau di Kabupaten Banjar tuh pada tahun 70-an tuh diperlombakan beberapa desa. Kintung ini diperlombakan dari desa satu, desa dua, desa B, desa C. Siapa yang lebih kuat mau cepatnya, itu yang pemenangnya. Itu. Menurut Gusti Jadri, musik tradisional kintung wahini keberadaannya sudah hampir punah lantaran hanya dimainkan oleh beberapa grup, bahkan hanya sebagian generasi muda yang mewarisinya, sedangkan yang lainnya sudah banyak meninggalkan budaya musik kintung ini. Keberadaan saat ini hampir punah. Kintung saat ini kan cuman ada beberapa desa lagi di Kabupaten Banjar ini, ada di Martapura, ya kami ini, kemudian ada di Astambul yang masih melestarikan. Permasalahannya pembuatan kintung ini agak rumit juga, ada do re mi fa solnya juga, itu ada nada-nadanya juga, nah, macam-macam itu ada namanya, itu ada kecikali, kecikali satu, kecikali dua, tinti satu, tinti tinggi, tinti rendah, kemudian apa, pin tinggi, pin rendah, dan gong sehingga tujuh. Cuma dimainkan bisa enam orang, bisa lima orang, bisa tujuh orang. Gusti Jadri memadahkan, di zaman modern ini musik tradisional kintung wayah musim kemarau masih tetap dimainkan. Tujuannya selain berharap turunnya hujan, jua untuk menjaga kelestarian permainan musik tradisional kintung ini. Bahkan untuk menambahkan kesakralannya, ditambah dengan alat penerangan lampu pelita karena dimainkan pada malam hari. Kita mencoba dengan generasi-generasi baru ini, generasi muda, anak-anak kita, kita harapkan bisa membuatnya dan bisa memainkannya sambil kami latih juga. Anak-anak. Jadi kalau musim kemarau masih dimainkan? Masih, Pak. Kalau musim petani kemarau biasa musim bulan Agustus, bulan 8, mereka masih percaya apabila tidak ada hujan turun, kami memerlukan dibunyikan ini dengan harapan tadi turun hujan. Selain daripada kita sholat istisqa juga. Pak, memainkannya itu siang atau malam, Pak? Kalau biasa malam, kalau yang minta hujan itu, Pak. Minta hujan itu malam biasa, jam-jam segini lah. Itu apa, ada ritual apanya, ada pakai lampu atau Sebagian ada, kadang-kadang kalau yang orang-orang dulu tuh kan masih ada ya pakai apa, lampu-lampu, lampu palitaan kah kami bilang, lampu tembok, lampu palitaan kami bilang. Itu ritualnya kan. Alat musik kintung ini adalah terbuat dari paring dengan panjang nang berbeda-beda. Panjang handapnya paring ini tergantung dari nada atau not, sehingga paring nang dipukulkan ke batang pohon kayu bungur ini mengeluarkan bunyi sesuai dengan tujuh nada.